بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ اما بعد۔ الحمدللہ، اینو نن غلاف کعبہ نا بارو اٹ تاریخی و معلومات نما مونا پیش کینہ کہ بیت اللہ غا غلاف ہرا وخت آ شاغنگ شروع مس۔ دا غلاف نا شاغنگ نا تاریخ دادے۔ اول اول کل آن مست حضرت اسماعیل علیہ السلام بیت اللہ شریف آ غلاف ءِ شاغا۔ بھازے تاریخی آ روایت آتیٹی دا وڑ ہم بسنے کہ یمن نا بادشاہ اسعد حمیری تبع نا وخت آن غلاف نا شاغنگ نا آغاز مسنے۔ اسلامی دور ٹی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اونا خلفائے راشدین آک تینا تینا دور ٹی ہم بیت اللہ غلاف شاغانو۔ 656 ہجری ٹی خلافت عباسیہ نا دور ختم مس تو غلاف کعبہ مصر یا یمن آن برسا کریکہ۔ تا ہمے وخت اسکان کہ سلطان اسماعیل قلاوون قاہرہ مصر آن غلاف کعبہ ءِ تیار کرسا کریکہ۔ اوکان پد سلطان سلیم خان عثمانی ترکی 947 ہجری ٹی مزید زمین ہندا غلاف کعبہ نا جوڑ کننگ کن وقف کرے۔ اوکان پد بھازے سبب نا وجہ غان مصر آن غلاف کعبہ نا جوڑ کننگ بند مس، گڑا ملک عبدالعزیز آل سعود مکہ مکرمہ ٹی غلاف نا جوڑ کننگ کن کارخانہ اس جوڑ کرے۔ دا کارخانہ نا اولیکو غلاف 1346 ہجری ٹی جوڑ مس۔ اوکان پد 1355 ہجری اسکان ہندا کارخانہ نا غلاف کعبہ شریف آ شاغسا کننگا۔ اوکان پد سعودی عرب اور مصر نا درمیان ٹی معاہدہ اس مس۔ غلاف کعبہ دوبارہ مصر آن جوڑ مرسا کرے۔ دوبارہ 1381 ہجری ٹی مصر نا طرفان غلاف نا جوڑ کننگ بند مس تو سعودی حکومت دوبارہ مست انا کارخانہ ٹی غلاف ءِ جوڑ کننگ ءِ شروع کرے۔ اینو نن نمے مصنع کسوۃ الکعبہ نا زیارت ءِ کرفنہ۔ کسوہ کارخانہ ءِ پارہ۔ کسوہ کارخانہ ءِ پارہ، ہرانا تہٹی بیت اللہ شریف نا تہہ نا و پیشن نا غلاف آک جوڑ مریرہ، حتیٰ کہ روضہ شریف نا، حتیٰ کہ روضہ مبارک نا ہم غلاف ہنداڑے جوڑ مریک۔ دا کارخانہ ءِ جوڑ کننگ ءِ شروع کرے ملک فہد۔ او وخت آ او وزیر داخلہ اسکہ، ہندا کمیٹی نا سربراہ اسکہ۔ ہرا وخت آ کہ دا کارخانہ تیار مس تو افتتاح ءِ تا ہم ملک فہد کرے، لیکن افتتاح نا وخت آ او سعودی عرب نا ولی عہد اسکہ۔ ہمو وخت آن ہلیس تہ اینو اسکان ہندا کارخانہ نا تیار کروکا غلاف اٹ بیت اللہ شریف ءِ مزین کیرہ۔ دا کارخانہ 1 لکھ مربع میٹر آ جوڑ ءِ۔ ہندا کارخانہ ٹی کاریم کروکا مزور آتا تعداد تقریباً 200 مریک۔ دا غلاف کعبہ ءِ بہترین انگا قسم ئنا ریشم اٹ جوڑ کیرہ تہ، بھاز زیادہ مون و رنگ اس ایترہ تہ، ہندا وجہ غان غلاف بھاز زیبا خننگک۔ پیشن آن غلاف نا رنگ مون ءِ۔ ہندا غلاف تہہ نا نیمہ غان پیہن و مضبوط و دسک اٹ سلائی مروک ءِ۔ غلاف نا زی آ قرآن مجید نا کیہی آیات آک لکھوکو۔ چار ٹکر بیت اللہ شریف نا ہر چار انگا دیوار آتا کچ اٹ جوڑ مریک۔ پنچمیکو ٹکر بیت اللہ شریف نا دروازہ نا کچ اٹ جوڑ مریک۔ مکمل 47 ٹکر غلاف کعبہ ٹی استعمال مریک۔ ہر ٹکر نا مرغنی 14 میٹر ءِ۔ اور پانات تہ 90 سینٹی میٹر نا مریک۔ غلاف نا بڑز ئنا حصہ غا اسہ پٹی ئسے غا قرآنی آیت آتا کشیدہ کاری کرینو۔ ہندا پٹی نا شیف آن بھازے عبارت آتے لکھانو۔ غلاف کعبہ ءِ ہر سال، بیت اللہ شریف نا غلاف ءِ ہر سال ذی الحج نا 9 تاریخ آ بدل کیرہ تہ، ہنداوا تاریخ آ حاجیک عرفات نا میدان آ مریرہ۔ الحمدللہ، اینو کنے خوش نصیب ءِ اور کنا سنگت آک حضرت مولانا مراد بخش صاحب محمد حسنی نوشکوی اور مولانا ڈاکٹر عبدالعزیز مغیری صاحب اور حافظ فیاض احمد ملک صاحب ءِ غلاف کعبہ نا کارخانہ نا زیارت نصیب مس۔ اور غلاف کعبہ نا سلائی کننگ اور ننے غلاف کعبہ نا سلائی کننگ نا ہم شرف حاصل مس۔